En logoiwek alak kole kakesom biikab Kalenjin kokimit kosyinet ak kalyet mising en kasarta nechopchingei emoni lewenisiet nebo kenyitab 2027. Niton ko kurset koyob neki governor nebo county nebo Bomet, ne kora ko nebo anan rubeiwotab nebo ng'echeret en commission nebo kapkirwok nebo Judicial Service Commission, Isaac Ruto, ne yekan kong'ololchin ketesioni en oret ne ineken kokirinda kora Isaac Ruto kiit nekiboisien anan neboisien kandoik barnotik asikobit komusmus tuiyosiekab ichek chemoiyonchindos en bolotet anan goonism. Kamwa kole nyolu kotekiskei kandoik ak kosuldaen bolotet nebo kalyet. Amoche ngunon yu kakibe keker, kasarta nebo lewenisiet, amoche asom bororietab Kalenjin ongerib kalyet en emet. Ongehakikishan kele makibe kot kekal chi asiketikin konerech kot koibwech tukun chemokororon. Kasari kemoche kerib kalyet ak kekonyit chitugul, ngosom chitugul ng'echeret kou yemokto en nafas nemi. Amat keetech chi konyo anan kwendot anan koyai chi tuyot komat keburburen tuyosiek. Amoche asom kora ale ng'alechon kipongoni biik konyon koon alak kokekure goonism. Ko kion komakararan, konu kaseretab korotik, imuche kipotesan lakok, ako konech kainet neya. Momi makosa, mawale chi kura chebo chi, amun konyo. Choronokuk kong'etu, ongesindangei kityo en ng'alalet ak chomyet ak boiboiyet ak tukuk chekororon en yu kakibe. En kasaratan kotes kosom kora Isaac Ruto biikab boror koboisien ortinwek alak anan alternative dispute resolution en chengset noton nebo walutik che monyolu kiitita taitab kapkirwok. Kamwa kole nyolu koboisien kora boisiekab kok anan ko biik chebo ibindanywan biik en kasarta noton nekaimuch koterchin ichek mising en kesisiek chemengechen. Kimoche kora kewekyin kongoi president en kasit nekokoyai, kokotoo kasisiek. Ako en kenyisiek chekiroker ko macham ko normal komong boisionik en kenyisiek chetaa somok, ang'wan. Okot en the first 5 years, cham koui. Ikere kenyini kokimong results, chukibo ukosefu nekibo chakula. Chukibire biik saburiosiek kokibe ng'alechon haraka. Ma kotakoker ng'o chi nebire saburiet. Hakuna maneno kama hiyo. Ng'alekab mbolea, kimi 6,500. Kikiwech akoi 2,500, ako mi yoto akoi nguni. Tomo kotwo, in spite of challenges chekimi. Ng'alekab affordable housing, ko kokeker. Ng'alekab SHA, ko kikoterektak, that's a very difficult thing. Moche kiyan kora tukuk chetoku kele yookse. Ko angen ale kicham chito, kicham binadamu konyony. Lakini mi kasarta kora nenyolu kora kemwa imanit. Ane ndo mochobe komwa melen cham aywei. Koarorun ne chon, hiyo ni ukweli wa mambo. Chechon ko tukuk che tangible. Amoche amwok ale yo komosta nekimi nebo ng'alekab keyochin biik imanit. En yon kot, en tiyet netinye biik oeng'u. Chechok kechutu yon kabit tiyet en biik oeng. Anan ko yon kakimut chito nekakolelchi bororiet. Kenyon kirwokyini, lakini kimoche keyochin imanit, kekin kotor kesich imanit. Amoche any asom bororiet alenchi kitinye kora tukuk chekikuren alternative justice systems. Kikuren ADR kora, alternative dispute resolution. Kero, ma lazima kiy age tugul ibwe konyo kotini, kit nekakimoche ko keyoun imanit. Youn imanit kora boisiek. Youn imanit ngot kotuiyo kamatik ak kole ichek cherwoche. Youn imanit kora chebo bindang'ung. Ngot ko kijanaek, otuiyo ak ong'alalen ng'oliondonon. Ngot ko ketyem maainik chebo age, ko nilipan kosir inyon yu kimi. Inyon yu kimi, koiku kali. Imuche kekerchin ko arawek 6 koto kaiyai tukuk alak, ko kali amelipan maainik. Ak ingistoengei logoichon chitab Kalenjin, ketok.